मालवा के सभी भाई ने राम राम। और वीडियो थाने पसंद आवे अपने मालवी कॉमेडी को, तो ज्यादा से ज्यादा ने वीडियो ने जरूर शेयर करजो और वीडियो ने लाइक करनो और चैनल ने सब्सक्राइब करनो बिल्कुल मत भूलजो। उसे मेरी मोहब्बत पर यकीन नहीं था, कि उसे मेरी मोहब्बत पर यकीन नहीं था, फिर 199 रुपया को रिचार्ज करियो, जदी मानी वा। कई बताऊं थाने, आपणे मालवा का छोरा है नी। गजब। हाँ, गजब। रोड पे गाड़ी लेने जाएगा, हमें ब्रेकर आई जाएगा तो ढूंगा ऊंचा कर लेगा, पर मरद का मुंह ब्रेक नहीं लगागा। भाई, आपणी जिंदगी में जतरा पाप करना है, जतरा गलत काम करना है, कर लो अणी जवानी में, नीतर फिर बाद में बुढ़ापा में मरवा बाद गंगा जी में कई धोवोगा? चड्डी। मारो नी नयो नयो मांडो व्यो तो मु मारी लुगाई ने पूछ लूं के हनीमून पे चाले के न चाले, आपणो फर्ज बने। हनी, डार्लिंग, मु यूं कही रहो के आपे हनीमून पे चाला कई? ए, मु तो